Tambuahe pa awiri Azande, wene yuru furoni dunduko. Tambuahe mi ye tie tipa pasteur Cameroun ni nasana pa Ture nga histoire watadu sangba Ture watadu baringo. I naya we baringo sangba di. Wa oni na pe ko gu rogo mi agia agia. Mi naye ka tona ka pehe tie. Ka oni ya nga kina agu aboro ni ya mi ima ino ho. Ku ono ku ngbi ino i naya kibiriti yo, gu ni ki ya ro. Ono ku Kongo yo i ki ya we baringo, i ki ya sangba di. Gu nga ya tipa baringo re i nakusa akusa. Gu nga histoire, i na histoire i ki ya anose. Bangirani agonga ti ni, ani ima ino ho. Mi natona ka pehe. Kumba na guari kini di diako, kini ka vunga adegude avunga na ri nga pai. Agu adegude re kini za ka kpiko kpiko. Ki mbu kina bangisa ri sa nga gu yangada tooni ri nadu. Ko kini ya we wa gu duhe were awiru ima kpiko kpiko du. U naida kina gu kumba du na marã tiko du nga boro kumuko ni ka ye ka dia wiru. Nga gu ndiko ko afuhe riipa gu bangisa wiriko nga degude re. Degude nga ri ki ngba wa pai. Mo bi kpakpude wa kina nzamu anyege. Fugo ri nga kina mbura. Ki wira ki wira. Bakumba kini ya wo gu duhe re si wenengai. Akumba a, wa du sino rani nga akumba nga bi wenehe te ni dada yo. Kura ko ki ta ka gia were ku kuku yo ki ye ye. Fuo kura ko ka ye ka da ki ya u na ye ka dia de. Ako ba, i ki bi kina bibiko nga ko ye ni kina nduko na kpata katara nduko yo. Bagude ki ya ya ako ko te. Gi ko re ka ti gene a ki ga. Ba de bino ki ru koyo ki ye na gako masiti ni zungudi zungudi ru nga gu ru ya zungudo ru azunguda na ma gbere ngbadumoko nga wide. Na gu roko tiko nga ba gi para i ki ya ya ako gu ba wene wiru re wa da nga ri ndu ka zada gita te. Bakumba ki aria tiko na gako zungudi zungudi masiti ye mbarimo ru nga abawe aga. Masiti ri kpangura u ki gaga na ru. Gi ko nga bamangi atio ki ye yo kini fu na atio na boro zezeze, ki ya ya ee. Angungu ka ndu ka rita kpoto wiru. Gi ko re ki ga aga. Bano anya ki ta ka ye ki ya ya te. Ambangurumbo ka ndu ka ye pa ngbakasa wira gene tamvuo yo. Gi ko re i ki do ko ado. Ti fuo ho akumba kini sungu a kini dua ri yo. Ka bara kpaha ka wisigo nga wẽ nda. Gi kumba ima gasa gasa pati wiri ko re ka ani mangi wa, wa gu boro ni ndu i ki ka pa ni aka. Gini pangbatunga pai nga gu were? Kumba du kina yo sa rimo ko angia Banduru Sa. Apai ko dunduko ni kina basasa. Bangiri ko kina sa, hõ ko kina sa, ngba ko kina sa, arinde ngba ko ni kina basasa, be ko kina kubo ni sa, ndue kina sa, apai dunduko ni kina ba mbadaha mbadaha. Ko kini guari koyo kini tona ka ye. Ko ki ka da gene, ko ki oro bara sa ki do ka ri ikpitia yo, ikpitia ki ti ku wio ki fuko ka kpu, ko ta da ka ora. Ki ya fuko ako, mi na ora be pa nga wa mo ni tite ku wio, kini ya i mi a gbi nga gbi te. Mo pe nga si na manga wa ku gu degude du yo re wa bari na ma gasa gasa pati ri. Gu kumba re ko na ye ri bagizo andu e wa ka ya we 70. Wa ka ya we 70 kilomètres, 70 kilomètres kura regbo, kura agu aFarasi na pehe wo. Ka ku Sudan na Ingirisi ki ya we 70 miles. Nga bagizo gako rago ka i ka dia gude re. Agu aberã i ki ti apehe fuko, ko kini tona ka mangaha. Ko ki ye ki gbia kura kumba gene ko ki ya fere fuko, ako bakure mi, mo undo nga re. Ka mi ta ka yego, mi agasa gu re foro, ko ki ya nga gine. Wa ani wiri tirani na mo were, mo sari nga mbada ri ro fere. Gu kumba re ki onga kina ko ko adu na wene berã ki sari mbada ri ko. Ki fuhe fuko, ko ki ta ka di ko, si ki di he, ko ki du nga riko ki ima da wenengai wa ga boro. Ko ki ta ka gbiso ku mbatayo ri kura bagizo bagida nduhe. Ko ki gbia kura boro na du wa kina ko. Ko ki ya fuko we bakure mi, mo undo re. Ka mi ta yego, mi agasa gi pai re foro. Ko ki ya fuko rengo du. Ko ki di gu mbada beko na gu mbada pavuko re ki ka dukaha. Ko ki maa kura wenengai wa kina wene kumba. Ko ki ta ka gbiso ka da kumbata ki ta ka bi bagizo kumba na du wa kina ko. Ko ki ya fuko, ako bakure mi, ka mo mbu nga re mi bati te. Mo undo re na ndu ro, ka mi ta yego mi agasaha foro. Wene berã ko ko a mbu nga ko ya, ko ki undo ko a. Di gu ndu ko re, gure ko ki kuru awere nga nzunzu boro ku ba ko. Ko ki ta ka gbiso ka da mbata ki bi kura boro kumuko, nga boro mosoro na du na ahe a tiko wa pai. Ko ki ye ki ya fuko we bakuremi, mi ka zio ndu ro. Mi na ndu tipa pai nga de du no re mi andu ka dia ri, ka mi ta yego agu ami aida re mi agasa foro. Ko ki ya fuko rengo du nga gine? Ko ki ya fuko u naida tura mbiri i ayamba nga mutuka, watadu arabia ku ngbino, camion. Ko ki fu tura mbiri fuko nga tura mbiri. I nayambaha nga tura mbiri. Ko ki fuhe na gaha wiri sabi dunduko ki fuhe fuko. Ko ki ya fuko u naida aroko ni bakumue, ko ki fu aroko a fuko, ko ki vo tiko wa kina kumba. Ki fu bayuga ndu fuko nga gu bagbanga nduhe. Ki fu kura gu bagbanga be fuko nga roko kpangasiõ. Ki di kpakpa dua nga kpakpa nga gu i nadua ri yo i ayamba nga chapeau ki fuhe fuko. Ki fu kpata murangi kuti bangiriko i ayambaha nga taratara. Ki fu wiri ndu aregbo ku beko yo. Ko ki du wa kina kumba. Ki ngbangba ki du wa pai, wa kina boro fogo kpe bagara. Ko ki ndu ka kura ka da rogo gu kporo re, ako. Ngbadu degude ki yera yera wa pai. Rago ki ngbangba ti bari wa pai. Ko ki yambu gako aboro ringara ki ya gu kumba du re wa aida ko, ko ima ye areme. Ko kini ya wo du, aboro kini idihe kini ya, gi ko re na re na dia wira. I kini di de, kini vo gari wiri ahe du gure, na gari wiri ahe, kini ba ku rogo tura mbiri. Kurara, de ki pia pia a pati kumba ki bi pa nga kumba gu du adu nzunzu. Ra ki ta gira wiso nari ki sanahe ni biriki. Sana ri nga kumba re ku wai? Ri ki ya fu yo Nai, kumba du nga bawene kumba ki susi. Wa ko ko munga ko te u na gaga. Kini ya wo du. Kura wiri tame nari kini uga uga kini ya ako, Nai, wa munga anvurani te, wa du ri kina sa ami nandu na ri. Ako. I ki di ka kaka gude ki kpari wa pai. Gude ki kpari wa pai. I kini mbu ri, ri kini di gu tooni tame ri re. I kini guari ka ndu. I ki ta ka ndu, ka ndu ka da mbata yo. Tame gude ki ya na anvura mi, gu kumba du re re, wene kumba nga ko te. Ri ki doka riri yo wa pai, nga ki doka riri yo wa pai. Ki ya ga gbegberẽ sino nga gbari mo nani fuo re re. Mo he fuo re nani. I ki ta ka ndu ka da ho kua rogo agu ahe ni re nga bagizo nduhe ho kusayo rogo aringara yo nga bagizo nduhe wa ka ni ya biata bawe na babare kusayo yo kua ndu ka dia ri ni. Ho kua rogo ahe ni re, uru ho ka ndu kusayo nga bagizo nduhe 35, wa ka ni ya we 35 kilomètres, watadu 35 kilometer. I ki ta ka da fuo gu boro kumuko re ko kini ya fuko ako bakuremi, tambuapai. Awere, rago ngba tire. Tambuahe foro tipa gu wene pai mo mangihe, gamo ahe gu du re. Gu gude re ki ima kita ki ya he, gi pai du re wa mi ya mi pehe anvura mi ki fori re awere, gude ki onga ngo ka bi apai ni kina bangiro. Ri ki ta ka sana ko nga wa ko ambu ahe, ambu sana ko nga ami na ndu are ku ati yo gere nga kuru ku manangari. Kumba kini mbu atura mbiri fu baira na agu aroko na tusi ko kini vo kina gu wiri kpataha. I ki ta ka ndu ka da mbata yo, ko kini kusi gako bagbanga ma siti nga gu bagbanga ru. Ta ka ndu ka gbia gu kura ko na kpadi ndu ko. Ko ki ya fuko ako bakuremi, tambuapai foro tipa ga wene nyemuse. Mi ima da yo mi andu ko ni mi gure mi gu na gare. Ti fuo ho, ko ki ta ka ndu ka da fuo gu kumba re ko ni gasi ndu ko. Ko ki di gu nduhe nga gu ko adihe re ki karagaha fuko. Ko nya wene na ndu ko sa ka agu gu kumba ndu ko bangirihe sa. Degude re wa ri abi gu pai gu toni wiri apehe wa kina wia. Ri tona ka hera awere kuti gu gude re. Ko ta ka da mbata yo ko ki di gu pa vuko na beko re ki gasihe fu iraha. Ko ta ka mbeda ku kpuko yo, ko kini di gu yangada pa vuro riko re ki gasihe fu bairaha. I ki ndu ka da ku kporo yo. Ka da ku kporo yo ni kina ba mbada ko, nga mbada boro. Ti fuo ho tie, i tona ka raka kporo. Gene te. Nwakari ru yo ka kura ka ga kusayo nga kina pai dee nga ri. Kina gu toni gude ri asogo ru re. Ri kini ka fu wene tatamana fu ri. Ri kini za ka mera. Wa ri adu ni degude ri ki ima sona ki ngara, kini di kura wene kumba na wene sino na wene hundu ge beko. I kini ka mera. Gi kumba re ko anandu ku ati yo, nga ko nandu wiso, ki yego kina yuru. I mangi ariahe fuko i na ko yo, wa i ima ino gako regbo. Kina gu toni degude ri na ziga ri badia ri na mangara.